Kristo ka·sara, mondolini ma·gipa pagiparang, Katolik ripengskarang, jongada noabirang, ia antamni somoini bakko nichakchonggipa sakantinan, angni gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantinan, anga Jisuni rasongko on·chengna sika, Jisuni rasong. Mandake da·o an·chingna Massko on·ani somoi ong·aha, uni gimin an·ching pilakan hai ready ong·na. Jedakode an·ching Massko name tomtome a·bachengaoni bon·kamaona tomtome matchotna man·a gita an·ching gisikko nangbee ia Massni somoio an·ching gisik ka·tong gimikchi Massni somoi bak ra·pana. Aro ia somoio an·chingko Pagipa Isol, an·ching atchiaoni da·alona kingkingba, a·gilsako re·baoni an·chingko tomtome be·en bimang an·senge, gisik ka·tong tomtome an·chingko rakkianina an·ching hai an·ching Pagipa Isolko mitelna aro Pagipa Isolo an·ching bi·angkuna jedakode Pagipa Isol an·chingko mikkangchiba apsan dake tomtome rakkie janggi tangna man·a gita an·ching Pagipa Isol dakchakgniko bi·na. Mandake da·o an·chingna an·chingni ka·sabegipa Father Sidis an·chingna da·o misa boliko on·gen. Indake hai an·ching ia misa bolini somoio da·alo Isolni nama kattani, uni skianirangko an·ching knatime an·ching bebe ra·na aro Isolni kattako pangchake an·ching pangnan janggi tangna ine anga bang·gija kan·dike aganna sika. Pilakkon mitelbea. Jisuni rasong. Git number 283. 283. Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. An·chingni Gitel Jisu Kristoni ka·sara, Isolni ka·saani aro Gisik Rongtalgipani nangrimatani na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Jongada noabirang, da·alo an·chingna mondoli nama kattani bakchi skina sikenga. Isolni kema ka·ako man·giparang pilakan saksa sakgipinrangko kema ka·e janggi tangna aro Isolna pakwatna gita an·chingko didienga. Bang·bata salo an·ching, an·chingni time sokbaon, somoi sokbaon, manderangko kema ka·na, manderangna ka·sana gita an·ching bilongen neng·a. Uni gimin an·ching da·alo, ia rongtalgipa misa boliko a·bachengna skang an·chingni pilak onia dos paprangko Pagipa Isolna ra·bana, mongsongbate an·chingni kema ka·na gonggijaniko, man·gijaniko aro an·chingni rakbegipa ka·tongrangko Isol nom·atchina gita an·ching Pagipa Isolo bi·e mol·molna. Bilaksranggipa Isolna, aro na·simang Bilaksranggipa Isol ka·sachakchina, an·chingni paprangko wate, jringjrotni janggiona an·chingko dilangchina. Amen. Amen. Jisuni rasong. Git number 291. 291. Satram kamde, o Isolni mes bisa. Asa paprangko ranggipa. Nang·a chingna kasachakpabo. Asanni paprangko ranggipa. Ching biapo rachakbo chingna kasachakpabo pagipan jakrawa songgipa. Maina o Jisu Kristo na·a san rongtalgipa. Na·a san gite, na·a san chubastranggipa. Rongtala gisik baksa, pagipa Isolni rasongo dongkamgipa. Amen. Hai an·ching bi·na. Ia rongtalgipa misa bolio an·chingni pilak miksonganiko ra·bana. An·chingni jonggiparangni atchiani anniversary, Ezel Marak aro Pati Chisa Marakna bi·angkuna. Uamangni janggi tanganio Isol ramao dilangchina aro an·senge aro ka·sae janggi tangna Gitelni ramao re·china. Aro an·chingni jongada noabirang nokdangrangna, Stefanson Marak aro Robert D Sangma nokdangrangnaba bi·chakangkuna. Uamangni miksongani, Isolni ka·saani uamango dongchina. Aro an·chingni sakantini miksongarangko an·ching da·alo ia misa balio an·ching ra·bakuna. Bilaksranggipa Isol, na·an chingko dakgipa aro dilgipa, chingni ka·tong gimikchi nang·na dangdike on·na, aro chingni janggi tanga singni salrango nang·ni kema wataniko man·na, chingna on·pabo. Nang· Depante chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Ua nang· baksa Rongtala Gisik baksa, Isol ong·e jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Sirakni ki·taponiko poraiani. Ka·onangani aro ka·tongrakani namjabatsranggipa kamrang ong·a. Indiba papirango ia minggnian donga. Gitel nang·ni paprangko nie donga. Na·a sakoba a·jak sokode, Gitel nang·ko a·jak sokskagen. Nang·na namgijako dakgipa sakoba na·a kema ka·ode, nang·ni bi·on, nang·ni paprangkoba kema ka·skagen. Na·a sakgipinko kema ka·gija dongode, Gitel kema wataniko man·na na·a ka·dongna man·jawa. Na·a an·tangan papi mande ong·a, aro na·a mandeskako kema ka·jaode, nang·ni paprangko watchina na·a Gitelo bi·na man·ja. Nang·ni ka·onangako na·a chel·atna man·jaode, kema wataniko man·na ka·dongnabe, na·aba mandesan ong·a. Iani gimin chanchibo, salsao na·a sigen aro nang·ni be·en bimang sogen. Uni gimin nachikganiko chel·atbo, aro Gitelni ge·etanirangko manie janggi tangbo. Nang·ni songsulni dosrangko nike jajrengani pal, uarangko kema ka·e nichengbo. Isolni katta. Isolna rasong ong·china. Rasong git nambar 322, 322. Portinena. Romanrangna rongtalgipa Paulni sea chitioniko poraiani. An·chingoni darangba an·tangna mangmang tangja ba sija. An·ching tangode Gitelna tanga, aro an·ching siode Gitelnan sia. Uni gimin an·ching sioba tangoba Gitelnin ong·a. Ianan chong·motan sigiminrangni aro tanggiparangni Gitel ong·na Kristo siaha aro chakatpilaha. Isolni katta. Isolna rasong ong·china. Nang·na rasong, Gitel. Unon Pitor uona re·bae aganaha, Gitel, angni jongada angni kosako pap dakode, anga badita changna uko kema ka·na nanga? Changsnina kingkingma? Jisu una aganchakaha, Changsnina kingking ine anga nang·na aganja. Indiba sni chang 70na kingking. Uni gimin salgini songnok an·tang nokkolrangoniko chane ra·na sikgipa badiaba saksa raja gita ong·a. Indake ra·na a·bachengon mona 10,000 tangka gro nanggipa saksa mandeko uona ra·baaha. Ua gro chotna mamingba chol dongjani gimin ukoming jikderangko aro uni pilak gnangko pale chotna nokgipa ge·etaha. Uni gimin ua nokkol uni mikkango tuchukope mol·molaha. Angko chakchikkubo, anga nang·na pilakkon chotgen. Unon ua nokkolni nokgipa una duk man·chakbeaha aro ua uni groko watenba uko watataha. Indiba ua nokol re·ongkatange an·tangna tangka 100 gro nanggipa nokol saksako nikaha. Ua uko rim·e gitokko sikeke aganaha. Angna nang·ni gro nangako chotbo. Unon ua nokol ga·ake uo mol·mole aganaha, Angko chakchikkubo, anga nang·na chotgen. Indiba ua knachakjaha, batesa gro nangako chotkujana kingking uko patoko donataha. Uni dake dakako nike nokolskarang jajrengaha aro re·bae pilak ong·giminko uamangni nokgipana tale agane on·eaha. Unon nokgipa uko okame una aganaha, Na·a namgijagipa nokol ong·a, angko na·a mol·mole aganaha, nang·ni pilak grokon anga watahachim. Indide, anga mai nang·na ka·sachakaha, nang·ni nokolskana na·a ka·sachakna nangjachimma? Unon uni nokgipa ka·onange uni pilak groko chotjana kingking uko saknaatgiparangna on·aha. Na·simang sakantin ka·tongonin an·tangni jongadako kema ka·jaode, salgio donggipa angni Apaba uandaken na·simangko dakgen. Ian Isolni Nama Katta. Ka·sarangni ma·pa, jongada noabirang, me·tra pantirang aro bi·sarang. Nama kattako knana an·ching bilongen ka·sroka aro knanaba ska, manderangan. Indakoba knae uako kam ka·na an·ching bilongen neng·a. Nachikolo knae uko nachikol ge·sa gita watatna an·ching skronga. Indakoba nama kattako knako manderangde nachikolo knaen ong·a, ka·tong aro sko taningo gimikon an·ching napatna nanggen. Uni giminsa an·chingna jensalo an·chingna aganenga Father, Gitel na·simango dongchina, aro nang· baksaba, Lukni ba Matini serao nama kattaniba, uni an·ching chisolni chinko dakenga. Aro an·ching ku·sikoba dakenga, aro an·ching ka·tongoba dakenga. Ortoara ia angni knagipa Isolni katta, ia sko taningo nape dongchina. Angni sko taning Isolni kattako chanchichina. Aro anga uako ma·sienba angni ku·sik ia Isolni kattako aganprakchina. Aro ia aganprakani ja·mano angni ka·tong gimikchi Isolni kattana anga ka·sachina. Iasa an·chingni chonbegipa chin, iano mikkingo an·ching chisolni chinko dakenga, ku·siko chisolni chinko dakenga, aro ka·tongo chisolni chinko dakenga. Iasa miksongani, indakoba bang·bea kattarang Isolni katta rakbegipa ong·ani gimino an·ching uko ja·rikna bilongen neng·a. Da·alni nama kattani skiani, skanggipa poraiani, Sirakni ki·taponi, aro an·chingna da·alo poraigipa Matini seao odhai 18, pod 21oni an·ching knaenga, kema ka·ani gimin. Kema ka·ani gimina sal gimik aganna man·gen na·simangna. Indakomangba, sko taningo napna, ka·tongo dongna, aro ku·sikchi uko aganpraknade an·ching bilongen neng·gen. Darangan neng·gen. Maina ia ramram ong·ja. Maini gimino an·chingni a·songo, songsulo, nokdango an·ching tom·tomani, kusi ong·ani, katchaani dongja, aro an·sengani dongja? Ortoara an·ching mandeskako kema ka·na man·ja. Sirakni ki·tapo knaode namen an·chingna bilongen altugipa ku·sikchi an·chingna aganenga. Altugipa ku·sikchi. Na·a nang·ni jongada noabirangko kema ka·jaode, Isolo kema bi·nabe, namgni gri, Isol kema watjawa. Na·a nang·ni jongada noabirangko, mandeskako kema ka·kujaode, Isolo bi·e namgni gri ine aganenga. Uni gimin nambatsranggipa, rongtalgipa, an·ching English ku·sikchiara sacred duty ine aganenga. Ia sacred dutyde, an·chingni sakprakprakni dutyde, rongtalgipa gunde, kamde kema ka·ania. Kema ka·ani. An·ching Gitel Isolni ka·saaniko gimikan ma·sia. Ua ka·saani gimino uni dal·a kamko manderangna gimikan parakaha. Mai dal·a kam, a·gilsak gimikan unin ong·a. Uako niroka. Mande jatrang a·gilsako tarigipaoni, jonturangoni mingsa dal·batgipa. Aro ia mingsa dal·batgipani Isol bilongen ka·saa. Uni ka·saani gimino mande jat papko daka bilongen ma·sia. Indakoba Isol mande jatko watgalkuja. An·ching da·o pap dakode, da·o an·ching kema bi·ode, an·chingko Isol kema ka·chongmota. Indakodeba, an·chingni janggi tanganio, da·alo an·ching knaenga, Rongtala Paul aganenga, an·ching saksan janggi tangja. English ku·sikona is no man is island. An·chingde island ong·ja, sakprakprak janggi tanggipa ong·ja. An·chingde society-o, songsulming, noksulming, nokdango, nangrime janggi tanggipa manderangsa an·chingde. Uni gimin an·chingna philosophically aganenga, an·chingde social being, social being, an·chingde songsulo janggi tanggipa manderang ong·a. Sakprakprak tangna man·ja an·chingde. Anga mi ge·gipa gamgipa ong·oba, anga ua miko an·tangsan cha·ja, sakgipinrangnaba sualenga. Uarangba palgen. Anga paisa tangka dongode, anga uarangchi bregen. Anga ia jontuko tarigipa an·tangna tarija iako. Iako sana tarienga, manderangna tarienga. Da·alo an·ching gimikan misa boliko an·ching ia mass media-chi nienga, live telecast nienga. Iarang manderangni seng·prangni tarigipa ong·a. Bisong iako an·tangna tariama, an·tangna ong·ja. Manderangna taria, jedakode an·ching gimikan uako jakkalna man·gen. Uni giminsa an·chingde, an·chingni janggi tanganiba apsan dake, angni janggi tangani angnasa ong·ja. Manderangna anga on·na nanggen angni janggi tangani. Angni ka·saaniko, angni katchaaniko, angni kusi ong·aniko uamangna on·na nanggen. Uni ortoara angni name tangmitingo, rasong arigipa angni tangmitingosan ong·ja. Duk sukni salrangoba manderangna apsan sualna nanggen. Uni giminsa an·chingna ia questions re·baa, sing·ani re·baa, kema ka·anio. Kema ka·anio. Iako an·chingna plakan skienga. Kristianrangni janggi tanganio an·ching ua dongna nanggen. Da·alo poraani gnio Pol aganenga, Kristoni ka·saaniko an·ching man·gipa, sioba tangoba an·ching Kristoni ong·a. Sioba tangoba an·chingde. Jeko dakoba an·chingde Kristoni Isolnisa ong·a. Uni gimin an·chingko plakon Kristo okamaha, an·ching gimikan uni ong·a. Jensalo rongtalgipa Pol uko Saul minga. Uni Kristianrangko so·otna Damaskoschi re·mitingo Gitelko grongaha. Gitel agana, Saul, Saul, maina angko so·otenga? Maina angko kal·stekenga? Rongtalgipa Pol agana, na·a sawa? Anga Gitel Jisu. O Gitel Jisukode Romanrangsa, sipai Romanrangsa so·ota ke, anga ong·ja. Jisu maiko agana, Romanrang ong·ja, na·aba so·otenga. Angko ja·rikgipako so·otgipa manderangde, angkoba so·otenga. Rongtalgipa Pol bakan ma·sia maiko Jisu aganengachim. Ortoara Jisu Kristo an·chingni plakon donga. Je manderang Kristo ra·chakgipa uni ka·tongo Jisu donga. Uni gimin an·ching mande skana ka·sajaode, kema ka·jaode, ka·sajaode, Jisu Kristoni kema ka·aniko an·ching rike man·gen, man·jawa. Maina Jisuni re·baanide an·chingko kema ka·nasa. Chisolo uni sianichi, siaoni chakatpilanide ua an·chingni bakra apani. Kema ka·chongna nanggen, iasa. Bon·kamgipa katta, Jisu Kristoni katta, chisolo date donmitingo. Lukni seao an·ching nikna man·gen. Bon·kamgipa katta iako bi·a. Sina skang, janggi chotna skang. O Apa, na·a angni jonggiparang angko maiko dakenga, uamang ma·sija. Uamangkoba kema ka·bo. Uamangko kema ka·bo, uamangko gisik ra·nabe, kema ka·bo. Uni so·otgiparangna Isolo bi·esa, kema ka·esa Jisu sianga. Uni gimin a·gilsak gimikkon Jisu Kristo kema ka·a. Gimikkon. Bobilrangkoba, biko so·otgiparangkoba, biko kal·stekgiparangkoba, gistekgiparangko, mitchigiparangko, gimikkon kema ka·e Jisu sianga. Ian dal·batgipa kam. An·ching iako dakna man·genma, an·chingko sing·a. Uni giminsa rongtalgipa Pol aganenga. Kristoni ka·saaniko sawa ekatna man·gen. Okkriama, cha·asiama, tonualma, nagandema, darangko man·jawa. Romanrangna chitio odai 8 pod 37-chi poraichakna man·gen. Indakpil Kristoni ka·saaniko ma·sienga rongtalgipa Pol aganenga, ia gimikan Isolni pattiani ong·a. An·ching Gisik Rongtalko man·kujaode, manderangko kema ka·na bilongen nenga. Rongtalgipa Gisikko an·ching nanggen sakprak, sakprak. Unosa an·chingni sko taning ka·tong gisik rongtalgen. Jensalo an·ching ka·tong sko taning an·ching rongtalaha, uno manderang kema ka·na man·gen. Rongtalani ortoara an·ching papgri ong·jawajok ine aganja. Mandeni be·en bimango sko taningo papde dongaigen. Indakomangba an·ching maikai rongtalata, Isolni bilchi mande skana ka·saode papi ong·maiba an·chingko rongtalgiparangni an·chingko chana. Uni giminsa an·chinga Katolik mondolio aganani gnang, sinner saint ine agana. Papi rongtalgipa. Papi maikai rongtalgipa? Contradictory ine an·ching agana. Papi rongtalgipa. Papi ong·e manderang rongtalgipa man·gen maina? Uni kattao ja·rike. Uni kattao kam ka·ode, an·ching merkan rongtalgipa ine an·ching agana. Uakosa rongtalgipa man·ani minga an·ching. Re·anggipa Robibar an·chingna maiko aganaha, an·chingni jongada abirangko an·ching ka·sae ku·patie janggi tangna gita. Da·alo an·ching ku·patie ka·sae janggi tanganiko chu·sokatna gitade an·ching kema ka·aniko mesokna nanggen, kema ka·aniko. Iasa an·chingni chu·sokgipa Katolik mondolio bebera, skianirang ong·a, skianirang. Uni gimin an·chingna Jisu Kristo agana, na·simang senggiparang ong·bo, indakba sontolgiparang ong·bo. Sontolgiparang. Chipu gita na·simang senggiparang nanggen, indakba sontolgiparang. Paro gita an·ching sontolgiparang nanggen. Koitor gita an·ching sontolgiparang nanggen. Ia an·chingna Jisu Kristo skienga. Ka·sachakani aro kema ka·ani. Kema ka·ani dal·batgipa aro nambatgipa kam ong·a. An·chingni mondoliode ka·sachakani aro kema ka·ani dal·batgipa kam. Saobarang an·chingni ia mondolio dal·dal dal·dal kam ka·giparang uarang ong·na man·gen. Ong·ja. Uarang dal·gipa kam ka·ja an·chingde. An·chingni uarangde ordinary kamrangsa. An·ching president, secretary ong·oba, an·ching maiba, mondolini skul ong·oba, an·ching katekisrang kam ka·oba, dal·batgipa kam ong·ja. Uade ordinary an·ching mondolina, mondoliko rikna kam ka·enga. Dal·batgipa kamde, an·ching ka·sachakani aro kema ka·ani. Darangan iako man·na nanggen, ka·sachakani aro kema ka·aniko. Bang·a manderangni janggi tangani an·ching gita man·a, janggi tangani bidingo, English-o spirituality. Chanchiani bidingo mental thinking ine agana. Aro gisik muani bidingo emotionally ine agana. Aro iano an·ching plak mitama be·en bimangni bidingo physically ine agana. Manderang sagiparang bang·pret ine agana. Mentally sagiparang, physically sagiparang, spiritually sagiparang, aro emotionally sagiparang manderang bang·a. Maini a·selo uamang an·tangko kema ka·na man·ja, aro sakgipinkoba kema ka·na man·ja. Uamangni ka·tong moja kema ka·na. Uni giminsa manderang mentally, an·chingni mental sickness ine agana, an·ching sagiparang bang·pret. Ia somoio mijalo bang·a aro re·angachim uarangchi re·angachim uarangna. Father bi·e dakaha, bi·e dakaha, bi·e dakaha, mental sagiparang, maidakgiparang, saksa mande sakbalo chikjok, mental sagiparang. Maini a·selo, maina noko jamo haida ma·a pao ong·jaode dedrango kema ka·aniko man·jagen, ka·sachakaniko man·jagen. Uarangni a·selo. Saobarangni man·e cha·e donge roa, paisa tangka bang·a, indakoba mentally sickness-rang, physically sickness-rang bang·a. Uni giminsa, an·ching ia salsoni an·ching bi·enga virus-ni gimin mai dakani an·chingko, an·ching napjachina, napbongaiba an·ching kenja, maina an·ching mentally, physically, spiritually, an·ching prepare ong·ani gimin. An·ching bilaka, bilaka. Uni giminsa. Uni gimin ka·sajomabirang hai an·ching ia Isolni kattao bebera an·ching pangna. Kema ka·ani an·chingna chu·gimik an·senganiko ra·baa. Chu·gimik an·sengani iasa ong·na be·en bimang skotang an·chingni janggi gimikna an·saoaniko ra·baa kema ka·a. Jensalo an·ching manderangko kema ka·na man·a. Brongen kusi. Uno nangtangtangni an·chingni sagiparangba namgen, an·ching mental sickness-rangba gimikan namgen. Ong·jaode an·ching kema ka·na man·jaode, iano an·ching gimik donggen aro iako ra·bite an·ching sigen. Uni giminsa an·ching be·en an·saoe, janggi an·saoe, ka·tong an·saoe tangna sikode an·ching gimikan an·ching kema ka·na. Kema ka·na man·jaode jaskutgipani an·ching Jisu Kristo bi·na. Gitel nang·a angna ia bilko on·bo. Na·a jekai manderangko kema ka·e sia. Uandake angaba kema ka·na man·gen ine an·ching bi·na nanggen. Ka·sachakgiparang an·senga, maina uamangna ka·sachakako man·skagen. Matini sea odhai 5, pod 7-o an·chingna seani gnang. Ka·sachakgiparang an·senga, maina uamang ka·sachakako man·skagen. Iasa Jisu Kristoni katta, Jisu Kristoni beatitude, an·chingna skiani donga. Kangalongo gisikgiparang an·senga, ka·sakgiparang an·senga, ka·sakgiparang an·senga. Maina an·chingni an·sengani janggiode, an·ching chu·gimik ong·ade, an·ching Kristoni bilko an·ching on·chongmota. Changsao saksa man·e cha·gipa mande. Brongen man·e cha·a. Uno depante sakgni gnang. Ia depante sakgniko ia man·e cha·gipa mande pagipa agana. Dede anga na·simangko watatenga, na·simang jechi sika re·angbo. Ia paisako ra·e re·angbo. Nama kamko dakbo. Mai nama kamko dakaha. Re·baeming angna report on·bo. Je mandean nama kamko dakgipa. Uana anga iano angni building gimikko. Buildingko. Na·simangna apsan dake anga gamjinko sualgen. Dakba je mandean nama dal·a kamko dakgipana anga ia buildingko on·gen. Sakgnian re·anga. Sakgnian re·anga. Adita chel·a biapchi re·anga. Re·bapile pagipana aganea. Saksa agana, apa angni janggi tanganio angni re·angmitingo. Anga nama kamko dakaha. Mikgri sorokko batengachim. Batna man·ja gari bang·pretani gimino anga biko batomima sorok nalsachi donenga. Very good. Ia sarong japa, dabar kataya. Saksa mande biabe cha·gipa paisa ge dakagri unanga. Bara chola breenga, paisa on·enga unanga gumba. Aro bang bia nama kami jam. Saksa agana. Anga mamung dakja apa, mamung dakjade. Mingsasan dakaha, maiko. Angni tusi tunggut tungo. Angko togigipa mandeko anga grongachim, anga biko so·otna sikachim. Ua angni paisarangko nang·ni on·giparangkoba ra·e kata, nangno dongjahango, aro angko bilongen togia, ine ina, ia mandeko anga so·otna sika. Uni gimin angni chanchie re·angmitingo anga ua mandeko bol pangsao tusie, bol pang ja·tingo tusie donga nika. Anga tonualko ra·e dongaha, da·al anga so·otnok ia mandeko. Sala bia angko togi chagipa, bia angna dos dakgipa. Iko anga da·al bon·atgnok. Anga indake re·angmitingo chipu mangsa, cobra dal·gipa. Bini skoko, biko suna dake dongenga. Biko so·otani pal anga cobrako so·otaha. Cobrako angni tonualchi anga den·sotaha. Anga biko jokatjok. Iasa nang·ni kamde, dal·a kam ja, mamung dakjade. Uasa nang·de. Anga biko kema ka·e re·bajok. Pagipa mekona, ian dal·batgipa kam. Nambatgipa kam. An·ching bobilrangko kema ka·gipa. Una boksis on·a. Iade skang chasongni golposa. Ia golporango an·chingna meaning gnang. Ia golporang an·chingna gamchatanirang gnang. Golporang gnang, dakoba an·chingni janggi tanganio an·chingna a·jak soka, bobil soka manderangko. An·chingna iako skienga, an·ching a·jak sokjachina, bobil ong·jachina, dakoba an·ching ka·tong gimik janggi gimikchi manderangko kema ka·na gita. An·chingni kema ka·anirangni mai ong·gen? Da·alo Pitor an·tangni rasong chae aganenga. Gitel, badita changna kema ka·na nanggen angni jong ada no abi pap dakode? Changsnima? Jihudirangni chasongo changgittamsa kema ka·ani. Changgittam. Changsa warning on·gen. Changsa on·gen. Aro bon·kamaode kema ka·ani dongja. Kema ka·ani dongja. An·ching schoolrangoba apsan. Bi·sarang fail ong·ode, changsaode ong·kugen. Nobo class ni. Da·o changsao jenetene ong·gen. Changgittam fail ong·ode, TC-rangko ni sota dai. Bon·jok. Kema ka·ani dongja. O, ia bi·sa ia, poraina changja. Alsi alsia, chingni schoolo dongna man·jawa. Rikataia. Angni ia Divine Saviour dongo saksa bi·sa bilsi 2, bilsi 3, bilsi 4 fail ong·a. Da·ode bide re·bae sing·a. Father, angna TC on·nokma, ine sing·a. Ong·ja, TC on·a. Indake fail ong·ode. Gipin schoolchide changgni fail ong·on rikataia de. Angni schoolode changsni, changchet, chang 10 fail ong·oba dongaibo, angade rikatja. Na·a mosa pangchaka, na·a katnabade katbo, nang·ko angade rikatjawa, darangba fail ong·giparangba. Da·o changsa fail ong·ode, ia bilsio na·a badita angna gamachim, mikkang bilside 50 komi gambo ne. Fail ong·pilkuode aro na·a komi komi pilkuode dongaibo ne. Ma·gipa kusi ong·a. Na·a Fatherde ia, chingkode badake saro mode. Badake je, ade badake bi·sa. Uandake an·chingni Pitorba chanchia, angan nambatako dakenga ine. Jihudirang changgittamsan kema ka·enga. Anga changsni kema ka·na. Wa, Gitel angkon approve ka·gen ia. Angni agana. Jisu maiko agana? Pitor, na·a rasong badake ka·enga, changsni. Changsni ong·ja. Changsni, chang 77. Bapre. Ortoara bon·kamgija, dondikgija. Tangadipet. Kema ka·ani. Nang·ko mijal kema ka·a, da·al ka·jawa ine ong·ja. Tangadipet kema ka·ani. Iasa. Iasa an·chingna skiani da·alo. Tangadipet. An·ching ine warning ne, first warning, second warning, third warning. Bon·jok, ong·ja. Janggi tangan an·ching warning dongja an·chingde. An·chingde kema ka·jole tangna nanga. Iasa an·chingni mondoli janggi tangani namsrangbatgipa. An·chingni saksa, jensalo Jisu Kristo siaha, watatarangko, Uni sninggiparangko sasti kosto on·enga, so·ote galengachim. Uano skanggipa martyr, skanggipa Jisu Kristona sichakgipade Stephen ine agana. Stephen mai dakana? Stephenko rim·jok. Pante dambe mande, rim·aha, biko ro·ong gotata. Ro·ong gotatema biko siata. Skang chasongode pap donia dakgipa manderangkode ro·ongchisa gotatesa sia. Tonualrangchi so·otja. Uandake skanggipa Jisu Kristoni gimin sigipa, ro·ong gotato sina skang Stephende ja·sku dipane bi·enga. Apsan Jisuni bi·aniko. O Gitel, na·a ia manderangni papko channabe. Uamangko kema ka·bo inemung janggi, biba janggi chote siaha. Apsan. Uni gimin an·ching Jisuko ja·rikgiparang gimikan. An·ching Stephenko an·ching gisik ra·na nanggen. An·chingko manderang so·otoba, mitchioba, mitak mitak inoba, manengoba an·chingde uamangna Isolo bi·na nanggen. Uni giminsa Jisu Kristo, Matini ia odai 5, odai 6o an·ching skiani gnang. Na·a, nang·ni jong ada no abirang pap nang·na dakode, misa bolio re·baode, ganchio re·baode, uko ma·siode na·a donemung re·angchengbo, re·angemung kema ka·e re·baesa misa boliko on·bo ine. Bilongen raka. Misa boli napnaba on·jaengana manderangko kema ka·jaode. An·ching re·bade re·baenga, bi·de bi·enga, misa boli pai ranta ba an·chingde. Bachi an·chingde. Uarangko an·ching simsakja. Jisuni skigipa indakesa an·chingna skienga. Bilongen gamchata. An·ching rongtalgipa Pope John Paul gnigipakoba an·ching ma·sienga. Biko saksa Muslim mande Ahmed Ali Akhanko ba. Samaria chikaparaha, metra marasia, wanitani mungkutara, Isolo samana sero pagana, wana pagana, kutaka sero sibana, wasa sero jakana, wasa muha bai soni jakana wasmina, ununi watani para sibana, ucakana lebai lain, Anga Gisik Rongtalgipa, rongtalgipa Katolik mondolio, rongtalgipani nangrimani, rongtalgipa jani, eli bangka chakatpilani, aro sunjaro jani, amen. An·ching dongachim pilak miksonganirangko, mondolini nanganirangko, nokdangni aro songsalo nanganirangko, mongsongbate an·chingni janggi tanganio an·ching asasakgipa aro kema ka·ako man·na gita, Pagipa Isolo bi·e mol·molkuna. An·chingni aganchakani: Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni Pope, bishoprang, fatherrang aro catechistrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamangna pakwatgimin manderangna ka·sae uamangona re·bagipa pilak dukrangko uamang katchae ra·chakgen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni songni Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode duk man·gipa an·chingni songni manderangko ka·dimeatna an·ching krenggiparang ong·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·ching sakantina hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode dukni salrango Isol an·chingna dingtangmancha ka·saa ine an·ching gisik ra·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Sagiparangna, galchipako aro a·rikako man·giparangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamangni dukni salrango Kristo uamang baksa donga ine uamang gisik ra·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamangni dukrang uamangko Kristoona aro jokataniona dilenga ine uamang pangnan gisik ra·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni bi·sarangna, jong ada abirangna, Isolo bi·angna, mongsongbate atchiani anniversary salrango Isolni ka·saani patianiko man·china. Hazel Marak aro Batchisa Marak Isolni ka·saanio gapchina pangnan. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·ching nokdangrangna an·ching Isolo bi·na, uni patiani ka·saani pangnan dongchina, ka·saani walrangchakchina, mongsongbate Stephenson Marak aro Batchisa mangni nokdangrangna Pagipa Isolni ka·saani an·ching bi·angna. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Dikdiksa jrip ong·e an·ching pilak miksonganiko an·ching Pagipa Isol an·ching ra·bakuna. Bilaksranggipa Isol, nang·ni ka·saaniko man·china, chingni Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Processional song, git number 336, 336. Jong ada abirang, bi·bo, maikai an·chingni boliko Bilaksranggipa Pagipa Isol namnike ra·chakgen. An·ching bi·bo blak sama an·ching ya. O Gitel, nang·ni manderangni bi·anirangko knachakbo, aro chingni on·anirangko ra·chakbo. Iano chinga sakantini olakkiani pilak manderangna jokataniko ra·bachina, chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Isolna gisikrangko de·donahai. An·chingni gisikrang Isol baksa dongenga. An·chingni Gitel Isolko de·mittelnahai. Ia kraa kam ong·a. O Apa, bilaksranggipa jringjrotni Isol, je somoio je biapo chinga nang·ko mittelna kraa. Nang·on chinga tanga, kam ka·a aro nang·onin chinga ong·baaha. Salantin pagipani ka·saaniko na·a chingna mesokaha. Chingo dongkamgipa Gisik Rongtalgipa jringjrotni katchaanina ka·donganiko ia a·gilsako na·a chingna on·a. Siaoni Jisuko chakatatgipa aro chingna nang·ni ka·sae on·gipa Gisikan salgio watchangani alaniona dongpana aro ia a·gilsakon uko bak man·pana chingna ka·donganiko on·a. Salgini sa·grerang baksa chinga nang·ko de·mittela, aro nang·ni aiao inmangipa bilko rasong chae chinga ring·a. O Apa, na·a rongtalsranggipa aro pilak dakgiminrang nang·ko krae de·mittela. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristochi, Gisik Rongtalgipani ka·rimpaachi na·a pilakkon tangata rongtalata. Chasongoni chasongona an·tangna rongtala jatko okamchimonga. Maikai salni nabaoni napangaona nang·ni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin Apa, chinga nang·ona ia ka·sae on·anirangko ra·baa, aro chinga nang·o mol·mola, nang·ni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo, maikai iarang nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chi ong·pilna man·gen. Uni ge·etachi chinga ia mittelani boliko on·a. Uko bobilna on·ani walo rutiko jako ra·e, nang·ko mittele aro de·mittele pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo. Maina ian na·simangna on·chakna sigipa angni be·en ong·a. Cha·a man·o apsan dake ringchakaniko jako ra·e, nang·ko mittele aro de·mittele taie, uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e ianoniko ringbo. Maina ian angni an·chini ringchakani, gital aro jringjrotgipa niamni an·chi, paprang watani na·simangna aro pilak manderangna rugalna sigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebera·ani ning·tuaniko aganpraknahai. Nam isi aji, na acen isi akura. Jokatna nang·ni Depanteni sichakako, uni rasong nambegipa chakatpilako, aro uni salgichi gadoangako chinga gisik ra·a. Aro uni re·bapilako nichaksoa, nang·ko mittele ia rongtala aro tanggipa boliko chinga nang·na on·a. Nang·ni mondolini on·aniko ka·sae nionpabo aro uko ra·chakbo. Maina Jisuni sia chingko nang· baksa nangrimataha. Chinga uni be·en aro an·chiko ra·chakgiparang, uni Rongtala Gisikan gape Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nang·na on·kangchina. Maikai Isolni ma·gipa Metra Maria, rongtalgipa Josep uni segipa, watatarang, toromna so·ota man·giparang, aro pilak rongtalgiparang baksa, nang·ni seokgiminrangni man·rikaniko chinga bak man·pagen. Maina uamangni mol·molchakachi nang·ni dakchakako pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga nang·o mol·mola, ia nangrimatani boli a·gimikna tom·toma aro joka dongchina. Ia a·gilsako nang·ni mondoliko, nang·ni nokol Papa Francis, chingni bishoprang aro kamalrang, aro nang·ni Depanteni nang·na man·dikgipa jatko, bebera·ao aro ka·saanio mangrakatbo. Apa, nang·ni mikkango chadengna okamgimin nang·ni ia nokolrangni bi·aniko knachakbo. Nang·ni pilak derangna ka·sae aro ka·sachake uamang jeo dongoba uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jong ada no abirangko, aro ia nang·ni ka·saanio ia a·gilsakko watgipa pilakko nang·ni songnokona rimangbo. Uno nang·ni rasongko nike jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga, chingni Gitel Jisu Kristo, jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nang·na O bilaksranggipa Pa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong aro de·mittela jringjrotna ong·china. Amen. Isolni biapo neraogi, sukot gidero an·ching inna ka·donga. O salgio donggipa chingni Apa, nang·ni bimungko rongtalani tokchina. Nang·ni songnok ong·bachina, salgio gita a·gilsakoba nang·ni namnika chu·sokchina, chingni salanti cha·aniko da·alo chingna on·bo. Aro chingni wata gita, chingni grorangko watbo. Aro chingni mangnale, indiba namgijaoniko chingko jokatbo. O Gitel, chinga nang·o mol·mola, pilak namgijaoniko chingko jokatbo, chingni salrango chingna tom·tomako on·bo. Aro nang·ni ka·sae dakchakachi chingko paponiko, aro pilak tom·tomgijaoniko chingko jokatbo. Maikai chinga salgini katchaaniko, aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Maina songnok, bil aro rasong, jringjrotna nang·nin ong·a. Gitel Jisu Kristo, na·a Watatarangna aganaha, angni tom·tomani na·simangna pakwata, angni tom·tomani na·simangna on·a. Chingni paprangko da·chanchibo, indiba nang·ni bebera·aniko nipabo, nang·ni namnika gita tom·tomchina nangrimchina ka·sae on·pabo, na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·toma jringna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Tom·tomani chinko on·grikna hai. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprang chakbo. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna tom·tomako on·bo. Iaka Isolni Mes Bi·sa, iaka a·gilsakni paprangko ra·anggipa, Gitelni alaniona okamako man·giparang an·senga. O Gitel, nang·ko nokchakna krapaja. Hai an·ching da·o Jisuni rongtalgipa be·en aro an·chiko gisik tangtangchi ra·chakaniko dakna. Jisuni Rasong jak 121, 121. Gisikchi rongtalgipa komunionko ra·ani. Jinma. O angni Jisu, na·a ia rongtalgipa sakramento dongchongmota ine anga bebe ra·a. Pilakna bateba anga nang·na ka·saa, aro nang·ko angni ka·tongo napatna sika. Nang·ni rongtalgipa be·enko da·o ra·na man·jani gimin, nang·ni ka·saachi angni ka·tongo napbo. Dikdiksana jrip donge, Jisu nang·ni ka·tongo napaha ine chanchie, nang·ni ka·saako una aganbo, aro nang·ni nangarangna uni dakchakaniko bi·bo. Ka·sara Jisu, na·a re·baaha ine anga nang·ko bakraka, aro nang· baksa angni ka·tongko nangrimata. Angko nang·oni chel·tangna mamung saloba da·on. O jringjrotni Apa, angni paprangni pal, aro rongtalgipa mondolini nangarangna, anga Jisu Kristoni gamchatbegipa an·chiko nang·na. Jisuni Rasong git nambar 413, 413. Hai an·ching bi·na. O Gitel, chinga nang·ni on·gipa Eukaristia, chingni chanchiani aro kamrangko dilangchina. Nang·ni gisik, nang·ni ramako chingna mesokchina aro re·dilchina. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro baksa. Hai sko choknoke uni patianiko ra·chakangkuna. Bilaksranggipa Isol, pilak saknaaoniko na·simangko rakkichina, aro pilak namgipa on·anirangchi na·simangna jaksrame patichina. Amen. Uni kattako ua na·simangni ka·tongrango satchina, aro dongkamgipa katchaanichi na·simangni ka·tongrangko patichina. Amen. Nama namgijarangko u·isoe salgini man·rikaniona napjana kingking uni ramarangko ja·rikna na·simangna man·pachina. Amen. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipa na·simangna patichina. Amen. Tom·tome re·angbo, boli bon·aha. Isol chechena. Jisnara songgit number 431, 431. Popni nama miksonganina, aro an·ching sakantinan Gitel saksa sakgipinna ka·sachina, saksa sakgipinko kema ka·ani gisikko an·chingna patichina, an·ching Gitelo bi·na. Gitelni bi·a. O salgio donggipa chingni Apa, nang·ni dongipana, nang·ni songnok re·bachina, salgio gita a·sakoba nang·ni dongipana. Chingni salantini chingna dongipana, aro chingna dongipana, chingni dongipana, aro sumber pamajuan nang·ni jasa khusus pako. Amen. Sakbrini salam. Salam Maria, kesantoka. Aro nang·ni sakbrini patia man·gipa Jisu. Rongtalgipa Maria, Isolni ma·, chingna bi·chakbo, da·o aro jisni salam. Amen. Isolni rasong nang·ni. Amen. Amen. Jisuni plasram ka·tong, chingna ka·sachakbo. Mereka sanchakapa, chingna ka·sachakbo. Jisuni